哎呀哎呀，剛剛忘記問了，pira kawas su la? 74. 74. 74 kawas maku la, nkis la. Swa su ktan baytunux balay? Ha? Baytunux saku pi? O. Syukay saku ira ga, bes maku. 哦，好啊，哪裡不好呀？啥不啦？ Musa hkangi inu yutas la? Wal mhuqil kwara la. 他說都死光光了，什麼？再講一次，什麼意思？剛剛。 Mosa ku hkangi inu yutas la? Wal mhuqil kwara la. 哦，去哪裡找啊？去哪裡找？ Wayal kwara la. 啊，漂亮的 yaya 們，mhway su balay. Ima pagal knan, si hlay hlay hlay. 什麼意思？ 我說誰要我了？我就變成黑嘞黑嘞黑嘞了。黑嘞黑嘞黑 嘞黑嘞。魚咧咧，國語，台語叫做魚咧咧， 台語魚咧咧。 嘿，魚咧咧。 哦，又學族語又可以學台語，讚讚。Nanu 黑嘞黑嘞。 Paika, paika. Ima pagal knan? Panga saku nya doy ka? Kayatan saku nya la. O. O, panga.